ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ደላ ትህሌኩም ሰላመትና እንቀድም። ሐይሳም መተንስየትና ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ነአነብት ህሌና፣ ከደስተልፍ ዲብ አክባር እግል ንትዐዴ። ረኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ እብ ረኢስ ውዘራእ ፈደራልየት ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት ኢትዮጵያ ዶክቶር አቢይ አሕመድ እንደ ተላ፣ ማሌ ዮም 14 ኦክቶበር ዲብ መዳይን አዲስ አበባ ወቢሾፍቱ ለሀላ መአሰሳት ዐማር ገንሐ። ዲብ ምዴርየት አስማጥ እግል እዳራት ደዋይሕ ሐውሽ፣ ቁሽ፣ ኢራ ወእሮታ ምስል ሽብህ መዲነት አስነዳ ለለአትራክብ ከጥ ገበይ መዋሰላት እብ አንፋር ቅዋት ድፋዕ ወሸዐብ ለሻርኮ ዲቡ ሽቅል ሕበር ትትሸቄ ህሌት። ዲብ ከጥ ኢገለ ድምሔና ምዴርየት ፎሮ ለህለያ ደገጊት ደናንሎ፣ ድንጉሌ፣ ጊርጋሮ፣ ኡምሌ፣ ሱርዱ ወዕመር ጣብሬ መትነፍዐት ከደማት እጅትማዕየት ክምሰል ገብአያ ስካነን ሸርሐው። ሐረስቶት አቅሊም ዐንሰባ እብ ለመድ ሌጣ ልትነፍዖ እቡ ለዐለው ዘሪእ፣ ሕፍዝ ለገብአ ዲቡ ሕሩይ ዘሪእ እብ ሰበት በደለው እተዮም ክምሰል በዝሐ ሐበረው። ለዐበየ ርእስ አክባር ሰመጥን ሐቆሁ ተፋሲሉ እንደ ተለ ልትቀደም። ረኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ እብ ረኢስ ውዘራእ ፈደራልየት ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት ኢትዮጵያ ዶክቶር አቢይ አሕመድ እንደ ተላ፣ ማሌ ዮም 14 ኦክቶበር ዲብ መዳይን አዲስ አበባ ወቢሾፍቱ ለሀላ መአሰሳት ዐማር ገንሐ። ረኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ ማሌ ሐቆ አድህር ዲብ መዲነት አዲስ አበባ ለሀላ መርከዝ ሸትል ወዕንቦባታት ጌጥ ክምሰሌሁማ ምንላ መዲነት ዲብ ሐድ 4.5 ኪሎ ሜትር ራይም ዲበ ለልትረከብ ደብር እንጦጦ ትትበነ ለህሌት ሐዲቀት ወዲባ ለሀላ መትሐፍ ቡን ብንየት ተሕትየት ናይ ርያደት ወመትፋግዕ በጽሐ። ሰብ መቅደረት ህዬ ጽበጥ ወሀደፍ ናይላ መአሰሳት ለከስስ ተውዴሕ ቀደመው እግሉ። ሐቆ አድህርየ ርኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ ወምስሉ ለሳፈረ ውቁል ሐሽም፣ ምን መዲነት አዲስ አበባ ዲብ ሐድ 4 ኪሎ ሜትር ዲብ ክልል ኦሮሞ ለህሌት መዲነት ቢሾፍቱ እንደ በጽሐ፣ ቅዋት ጀው ኢትዮጵያ ምስል ለትፈናተ አፍራዕቱ፣ መሳኔዕ ለጥም፣ ነኣይሽ ወዐበይ ናይ ሽሕነት መካይን፣ አውቶቡሳት፣ ናይ ዐማር ማሽነሪ፣ ደባባት ክምሰሌሁመ ዐጀላት ወብዕድ በጽሐ። ርኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ እብ ዐዙመት ርኢስ ውዘራእ ፈደራልየት ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት ኢትዮጵያ ዶክቶር አቢይ አሕመድ ምን ዮም 12 ኦክቶበር እንደ አንበተ ዲብ ኢትዮጵያ ጀውለት ወዴ ክምሰል ሀለ ልትአመር። ዲብ ምዴርየት አስማጥ እግል እዳራት ደዋይሕ ሐውሽ፣ ቁሽ፣ ኢራ ወእሮታ ምስል ሽብህ መዲነት አስነዳ ለተአትራክብ አንፋር ቅዋት ድፋዕ ወሸዐብ ለሻርኮ እቱ እብ ሽቅል ሕበር ጽርግየ ሐዳስ ትትሸቄ ህሌት። እላ ዲብ ወርሕ ጁላይ ለአንበተት ክቡድ ጃዋት ወመለዋሊት ለበዝሐ ዲቡ እብ አድብር ለትከለላ ሽቅል ምን ኤራ፣ እሮታ፣ ሐውሽ ወአስማጥ ቅዋት ድፋዕ ወዝያድ 13000 ነሐር አዳም ሻርክ ዲቡ ክምሰል ሀላ ወዲብ ቅሩብ ሳምኖታት እግል ልትመም ክምሰል ልስኤ ዲብለ ሽቅል ሻርኮ ለህለው ሰብ መቅደረት ሐበረው። ጸሪግ ናይለ ጽርግየ ሐዳስ ስካን ወእዳራት ደዋይሕ ምን ወአስክ እብ አትቀባበሎት ከደማት እጅትማዕየት እግል ልርከቦ፣ እብ ፍንቱይ ህዬ ሐማይም ወዐመሲ እብ ሻፍገት ወእምበል ምሽክለት አስክ መአሰሳት ዓፍየት እግል ልብጽሖ ለሰዴ ክምሰልቱ ሐቆለ ሐበረው፣ ለለህይቡ ፋእደት እንደ ተአመረት ዲብ አትመሞታ መቅደረቶም እግል ሊደው ዱልያም ክምሰልቶም ወድሐው። ዲብ እዳረት አቅሊም ዐንሰባ ፈሬዕ ብነእ ዐማር መስኡል ፈሬዕ ካልኣይት ደረጀት ጽርግየ አሰይድ ሀይሌ አስፍሃ እግል ኤሪና ዲብለ ሀበየ ሐብሬ፣ ምስል ቅያስ ወወቅት መሻክል አርድ ዲብ ልትርኤ ደማነት ለተህይብ እግል ዐበይ ወምግባይ ነኣይሽ ክምሰል ተሓልፍ እንደ ገብአት ትትሸቄ ክምሰል ህሌት እንደ ሸርሐ፣ ዲብ አወላይ ገጽ ናይላ ሽቅል 15 ዐነክል እብ አላት ገዲም ዲብ ልትጸረግ፣ ዲብ ካልኣይ ክፋል ናይለ ሽቅል ህዬ አሳናይ እግል ልግበእ ዲቡ ክምሰልቱ ሐቆለ ሐበረ፣ ለምን አስማጥ ወሐውሽ እብ እንክር ምፍጋር ጸሓይ ለትበገሰው ወእብ እንክር ቅብለት ምውዳቅ ጸሓይ ህዬ ምን ኤራ ወእሮታ እንደ ትበገሰው ሽቅሎም ለአተላሉ ለህለው ለልትሐመድ ሽቅል እንደ ሸቀው ዲብ ቅሩብ ወክድ እግል ለአትሙሙ ለቡ ተሰእየት ሸርሐ። መዲር ምዴርየት አስማጥ አሰይድ ዑስማን አድም እብ ጀህቱ፣ ሸዐብ ወዴሽ እቡ ልትሸቄ ለሀላ ሐድ 5 ኪሎ ሜትር ሽቅየት ጽርግየ ሐዳስ አተላላይ ናይላ ቀደም እላ ሰለስ ሰነት ዲብ ለአተንሱ ለጸንሐው እስትራተጅያይ ከጥ ተባዕ ዐሰርቴ ዲብ ገብእ፣ አስክ ማሽነሪ ለሐልፉ ወዝያደት ለአሰንዩ መአንበት ዋድያም ክምሰል ህለው ሐበረ። እሊ ራብዓይ ወርሑ ጻብጥ ለሀላ ጠሪቅ ጽርግየ ሐዳስ አስነዳ ሐውሽ ቁሽ ኤራ ወእሮታ እግል ስካን ሐል ዐቢ ክምሰልቱ ለሸርሐው፣ ዲብለ ሽቅል ሻርኮ ለህለው አንፋር ቅዋት ድፋዕ ህዬ፣ ሸዐብ እብ አላቱ ልግባእ ወእብ ማሉ ወድየ ለሀላ መሻረከት ሐቆለ ሐመደው፣ ሰዳይት ማሽነሪ አህምየት ዐባይ ክምሰል በ አትፋቀደው። ዲብ ከጥ እገለ ድምሒና ምዴርየት ፎሮ ለህለያ ደገጊት ደናንሎ፣ ድንጉሌ፣ ኢርጋ፣ አሮ ክምሰሌሁማ፣ ኡምሌ፣ ሱርዱህ ወዕመር ቃብሬ መትነፍዐት ከደማት እጅትማዕየት ክምሰል ገብአያ ለስካን ሸርሐው። ህቶም እግል እሬና እተ ለሀበወ ሐብሬ፣ ዲብ ጸደፍ ላቱ አድብር ሰበት ነብሮ ምን ወአስክ መዳይን እግል ልትሐረኮ ልትዕቦ ክምሰል ዐለው እንደ ሸርሐው፣ ዲብ እሊ ወቅት እሊ ላኪን ከጥ እገለ ድምሒና ፎሮ እብ ምግቦም ሰበት ለሐልፍ ለዐለ እግሎም መሻክል እብ ንኢሽ ንኢሽ ሐል ሰበት ገብአ እግሉ፣ መዳርስ፣ ባስካት ማይ ክምሰል ሸቀ ዲቡ ወአድብር ድዖት ወድዋራቱ ክድመት ላልሀይብ ዲብ ኡምሌ መርከዝ ዓፍየት ክምሰል ፈትሐ እግሎም ሐበረው። ዐመሲ አስክ ዐዲ ቀየሕ አው ፎሮ እግል ልንስእወን መሻክል ብዞሕ ሳድፍ ክምሰል ዐለ እንደ ሸርሐው ለስካን፣ ዲብ ድዋራቶም መራክዝ ዓፍየት ሰበት ፈትሐ እግሎም መሻክሎም ክምሰል ቀለ፣ ለልሰተ ማይ እግል ልርከቦ ሐድ ክልኤ ሳዐት ገይሶ ለዐለው፣ ዲብ ድዋራቶም ለዘልመት ዝላም ለልትከዘን ዲቡ ባስካት እንደ ትሸቃ መሻክሎም ናይ ዶሉ ሐል ክምሰል ረክበው እግሉ ሐቆላ ሸርሐው፣ ሐል ዳይም እግል ልርከቦ ለአትከስሰ ጀሀት ማይ ሐንተ ምድር እንደ ፈተሸት ዐወሊ እግል ልትሐፈር እግሎም ትፋነው። መዲር ምዴርየት ፎሮ አሰይድ ዑስማን ዐረፋ እብ ጀሀቱ፣ ዲብ ደናንሎ ኡምሌ ዑመር ቃብሬ መድረሰት እብትዳእየት፣ ዲብ ኡምሌ መርከዝ ዓፍየት፣ ዲብ ድዋራት እብ ዓመት ሰቦዕ ባስካት ወክልኦት ሽርም እንደ ትሸቀው ለዐለ እግሎም መሻክል ዲብ ልርሄ መጽእ ክምሰል ሀለ ሸርሐ። ስካንለ ድዋራት እብ ሽቅል ሕበር አስክ ረዪም ቀወሺ ለተአቴ ገበይ እንደ ሸቀው፣ ምስል ድዋራቶም ምን ቅሩብ እግል ልትራከቦ ክምሰል ቀድረው እንደ ሐበረው ህዬ፣ አሰይድ ዑስማን ዐረፋ፣ መአሰሳት ዐዲ ሀሎ፣ ዕልብ አርበዕ፣ መጥ መጦር ለለሸቀው አግቡይ ዲብ ደገጊት አዳም ወንዋይ ለሰቴ ምኑ ማይ ለከዝን አሽራም ሰበት ሸቀው፣ ዲብ መንበረትለ ሸዐብለ ድዋር ረሀየት ክምሰል አምጽአ አፍሀመ። ሐረስቶት አቅሊም ዐንሰባ እብ ለመድ ልትነፍዖ እቡ ለጸንሐው ዘሪእ ሕፍዝ ለገብአ ዲቡ ዘርእ ሕሩይ እብ ሰበት በደለው እተዮም ክምሰል በዝሐ ሐበረው። ዲብ ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ አቅሊም ዐንሰባ መስኡል ፈሬዕ ዘርእ ሻብ ተስፋብርሃን ሐጎስ እብ ጀሀቱ፣ ሕሩይ ዘርእ ለበድል ሕማማት ባልዒን ወሐፋነት እዲና ሰቡብ ለሀላ መትባዳል ሓለት ጀው ለልክህል ሰበትቱ፣ እግል ሐረስታይ ምን ተዐበት ዲብ ደረጀት አፍረዮት እግል ቀየሮት ተረት ዐባይ ክምሰል ቡ ወድሐ። ቀደም እላ ለልትረከብ ለዐለ እተይ ምን ሄክታር ምን በዝሕ ምን 3 አስክ 4 ኩንታል ሌጠ ክምሰል ዐለ እንደ ሸርሐው፣ ምን ሕሩይ ዘርእ ላኪን ዲብ ሄክታር ምን 12 አስክ 15 ኩንታል እግል ልርከቦ ሰእየት ክምሰል ህሌት ወድሐው። ለልታየብ ለጸንሐ ሕሩይ ዘርእ ብልቱብ ምን ወክድ ዲብ ወክድ ዲብ ሐረስቶት ከብቴሁ ዲብ ዘይድ ወትፈይሕ ክምሰል መጽአ ለሐበረ ሻብ ተስፋብርሃን፣ ዲብ እሊ ወክድ እሊ ዲብ ማሼላ ሽንራይ ምን ቅርጡጥ ህዬ ዐተር ዲብ ሕዱድ አካናት ዝሩእ ሰበት ሀላ፣ እትለ መጽእ አውካድ ህዬ ዲብ ኩሉ ለአቅሊም እግል ልትመደድ በርናምጅ ክምሰል ሀላ አከዳ። እትለ ሰነት እላ ዲብ ምዴርያት ዔለበርዕድ ወሐጋት ሕሩይ ዘርእ ብልቱብ፣ ዲብ ዐተከሌዛን ሕሩይ ዘርእ ሽንራይ፣ ዲብ ምዴርየት ዔለበርዕድ ወሐልሐል ወገለብ ሕሩይ ዘርእ ማሼላ ዲብ ልዘራእ፣ ዲብ ምዴርያት ገለብ፣ ዔለበርዕድ ወዐተከሌዛን ህዬ እግል ሰልፍ ወክድ ለጀረባ ዐተር አክደር ዝሩእ ሀላ። ውዛረት ሐርስ፣ ሐረስቶት አምሮም እግል ልወቅሎ ወለአፍይሖ እብ ፍዕል ወእብ ነዘር ለተለ ድራሳት ክምሰል ልትሀየብ፣ እብሊ ህዬ ለሐረስቶት ምን ወቅት ዲብ ወቅት ዲብ ሕሩይ ዘርእ ለዐለ እግሎም አምር ዲብ ልትወቀል መጽእ ክምሰል ሀላ አትአመረው። ሻብ ተስፋብርሃን ዲብ ደንጎባ ሐረስቶት ላልትነፍዖ እቡ አዝርአት ዲብ ክል ሰነትካ ለልትመሳሰል ሰበትቱ፣ እብሊ ህዬ ጽበጥ ትርበት ልድዕፍ ክምሰል ሀላ እንደ ሸርሐ፣ ሐረስቶት በደል ዲብ ዕቢነ አርድ ወአፍይሖቱ ምን ገርሀት ንኢሽ እተይ ሰኒ ክምሰል ረክቦ ለለአቀድሮም አብሳር ዲቡ እንደ ረከዛ፣ መትባዳል ዘርእ ክምሰል ቅርጡጥ ወዜድ እግል ልትነፍዖ፣ ሕፍዘት ማይ ወትርበት እብ መትአያስ እግል ልክደሞ ዲቡ፣ አርድ እብ ሽፍር ጠቢዐት እግል ልረዝቆ ወሐረስቶት ምን መቅደረቶም ወለዐል ላቱ ሓለት ሳደፈት ምን ገብእ ህዬ፣ እግል ሰብ መቅደረት ሐርስ እግል ለሐብሮ ፋና። ሐይሳም መተንስየትና እግል እለ ሳዐት እለ ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እለ ተማም።